ตาเว็นแดง ยามแลงน้ำตาอ้ายไหล วันนี้อยู่คืนสามวัย เจ้านั้นคิดแต่งดอก มาโพดแท้ลา อ้ายคือบ่ได้ฮอดดอก มาโพดแท้นวลน้อง กินดอกกะบอกขาวกัน อย่าโซเซสะโลสะเลคือคนเมา วันนี้น้องฮู้บ่เจ้า ว่าอ้ายกำลังเมาใจ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกสิบ่มีไผ แต่ Muoi tỡ hái noah, hái chóh pĩeiq luap lah nâi nâi yoh cũng. Ña krŏ ni lah nơ, tâng khŏm nơ, chóh tâng nia chóh tơ sĭ đi nơ. Chi tien toah langáh thruvela pre ca thôn. Ễ nâi ñun táq con táq châu pang lĕ lah nâi. Phía níc ngác yáh mát mŏ́h noaq pa pói yúh. Kai chơi là kiao kiao apa yúh. ປາ ປາ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງປາຫຼາຍເດ້. ປາຊິວ ປາດຸກ ພຸ້ນ ເອົາສະດຸ້ງ ເອົາຊ້ອນມາຊ້ອນນີ້ໄດ້ຫຼາຍ ເອົາສະຫວິງ. Man nam leo chóh khư lan. Cũng có nha camillon. หนีจากวันที่อ้ายแต่ง คำเว้าอ้ายนั้นตัวแฮง อย่ากันแกล้ง เปิดโลกที่สดใส เปิดใจให้สดชื่น กับ รายการเปิดใจวัยหนุ่ม